أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا نظير له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагь гьар затны оьзю юрютеген саялы, гьеч затгъа гьажатлы тюгюл экенге Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьгъа макътавлар болсун. Олай Аллагьгъа оьзю Къуранда айтагъан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن مع العسر يسرا. صدق الله العظيم. Гертиден де, гьар къыйынлыкъны арты булан тынчлыкъ геледир. Гьеч бир къыйынлыкъ ёкъдур оьзюнден сонг тынчлыкъ гелип тюгюл эсе. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь гьар затны оьзю юрютеген саялы. Аллагьгъа ялбарабыз, тилейбиз, бусурманланы гьалын арив этсин, бизин Палестинадагъы Байтул-Макъдисни сакълап турагъан бизин дин къардашларыбызгъа Аллагь гюч берсин, тавфикъ берсин, сабурлукъ берсин, душмангъа осаллыкъ берсин, юрегине къоркъув салсын деп Аллагьгъа тилейбиз. Озокъда, бусурман адамны юреги авуртмай болмай, башгъа ердеги бусурманлар къыйналамса. Амма тек ондан бек, дагъы да бек бизин юрекни авуртдурагъан затлардан бизин оьзюбюзню осаллыгъыбыз, бизин оьзюбюзню гьакъылсызлыгъыбыз, гьаюлугъубуз бизин. Неге десем, дюньяда болуп турагъан бар затны гёребиз. Бусурманлар къыйынлыкъда экенин гёребиз. Амма тек бизин яшавубуз шо кюйюне. Шо кюйюне. Шо йырларгъа тынглайгъан кюйде тынглайбыз, сигарет тартагъан кюйде тартабыз, тойланы да йыр ман оьтгеребиз. Бир затгъа бизин гьайыбыз да ёкъ. Шо бизин гьакъылсызлыгъыбызны гёрсете, шо бизин гьаюлугъубузну гёрсете. Булай болгъандан сонг, бизин душман янчмай не этсин дагъы? Биз оьзюбюз оьзюбюзню янчып турамсакъ. Палестинагъа юрегибиз авурта. Тангала гюн бу балагь бизге гелсе, бизден къайры гюнагьлы ким болажакъ? Биз бугюн динни гьайын этмеген саялы гюнагьлы кимдир? Аллагь Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. Къыямат гюн ювукъ болду ва ай да ярылды, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам муъжизатларыны бириси айны ярмакъ. Шу ай ярылды, къыямат гюн ювукъ болду, дей Аллагь. Башгъа Къуран аятда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. صدق الله العظيم. Аллагь айта, Есибиз айта: адамлагъа ювукъ болду оьзлени гьисап этежек заманы. Ай, къыямат гюню ювукъ болду. Инсанлар нечикдир? وهم في غفلة. Адамлар оьзлери гъафлатда, эс тапмай оьзлери оьлежегине, къыямат гюню болажагъына, динни гьайын этмей, معرضون, бар затгъа арт берип, дюнья ман яшап туралар. Дюньяны гьайын этип турар гьариси, оьзюню шагьаватларыны гьайын этип турар, оьзюню гьавасыны гьайын этип турар. Тангала гюн бизге олай зат болуп, биз барыбыз да оьлюп гетсек, мен билмейдим, унутгъаным деген зат пайда бермей. Аллагь бизге эс тапдырып айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Сиз къоркъугъуз олай гюнден. Нечик къоркъа? Динни юрютюгюз, олай гюн саялы оьзюне сиз Аллагьгъа къайтажакъ, Аллагьны гьисабына къайтажакъ, гьар абатыгъыз саялы сизге соражакъ. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Сонг гьар адамгъа толу кюйде бережек оьзю этген ишлер саялы. Яхшы ишлер этгенсенг, яхшы ишлеринг саялы берилежек. Гюнагьлар этгенсенг, гюнагьларынг саялы бережек. وهم لا يظلمون. Гьеч биревге зулму болмагъан кюйде. Биревню этген яхшылыгъына сен этмегенсен деп айтмажакъ. Биревню этмеген яманлыгъына сен этгенсен деп айтмажакъ. Аллагь мискъала зарра чакъы затны унутмай. Ай, шуну гюнден гёрюнеген гиччи чангны бюртюгю чакъы затны да Аллагь къоймай, Аллагь гьисап этежек, шогъар жаза бережек Аллагь. Шолай гюнден къоркъугъуз, шолай гюнге онгарылыгъыз, дей Аллагь. Биз нечик онгарылабыз олагъа? Не этебиз биз? Къыямат гюн, къыямат гюн. Муна шу эшик мисе, эшикни артына деп айтагъан кюйде, бир абат къалгъан деп айтагъан кюйде къыямат гюн. Нечик болмасын дагъы? Гьар аламаты къыямат гюнню болгъан. Гьар аламаты болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «لا تقوم الساعة», къыямат гюн болмажакъ, илму алынмай туруп, илму дюньяны уьстюнден таймай туруп. Илму таймай нечик бола? Къарагъыз, бизин юрт, бусурман юрт. Нече алим бар бизин юртда? Нече адам бар намазын тюз къылып болагъан? Илму таймай не болсун? Дагъыстан, Дагъыстангъа къарагъыз, Дагъыстан бусурман пачалыкъ. Нече алим бар бизде? Бусурман умматгъа къарагъыз, нече мужтагьид бар? Дюньяда бу сагьат белгили бир мужтагьид де ёкъ, оьзю Къуран, гьадисден гьукму алма ихтияры бар. Ёкъ. Шолай илму тайгъан бизин заманда. «وتكثر الزلازل», ер тербемекликлер кёп болажакъ, дей. Ер тербенежек кёп. Нече керен ер тербенип тура, нече адамлар оьлюнюп тура ер тербемек булан. «ويتقارب الزمان», заман бир-бирине ювукъ болажакъ. Алимлер маъна бере: заманны берекети болмажакъ. Адам эртен туруп, ахшам болгъан кююн билмей къалажакъ. Ишлерин этме заманы болмажакъ. Ёкъму шо зат? Нечагъы да бар. Фитналар ачыкъ болажакъ, дей. Фитналар загьир болажакъ, дей. Бугюн бу сагьат пачалыкъланы арасын айтмайман, бир пачалыкъны ичин айтмайман, гьар ожакъны ичинде бар фитналар. Шолай бек ачыкъ болгъан фитна. «ويكثر الهرج». Гьараж деп айтагъан зат кёп болажакъ. Асгьабалар сорагъан: «Гьараж деп айтагъан не затдыр?» Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «القتل القتل». Адамлар кёп оьлежек деген. Палестинагъа къарагъыз, нече адам оьлюп тура. Нече давлар болуп тура арты заман, нечагъы адам оьлюп тура. Къыямат гюн муна гьали тангала деп айтагъан кюйдеги заман гелип тура. «حتى يكثر فيكم المال». Сизин арагъызда мал кёп болажакъ, дей. Байлыкъ кёп болажакъ, дей. Башгъа гьадисинде айта: байлар шонча да кёп болажакъ, бай адам закатын берме сюйген заманда пакъыр адамлар тапмажакъ закат бермеге деп. Шолай заман. Бизин заманда къарасакъ, шариатда айтагъан кюйде пакъыр кимдир, мискин кимдир, шу адам пакъыр, шу адам мискин деп айтардай, мен билмеймен. Мал адамланы гьали, элементарно адамлар, биз гьайдайгъан машинлени багьаларына къарагъыз, ва гьали бизин машинлерибизге къарагъыз. Уьйлер этмеге нече акъча тарыкъ, бизин уьйлеге къарагъыз. Мал кёп болгъан нечик айтмай бола? Бир 15 йыл артда, 20 йыл артда яшавгъа къарагъыз, бугюнгю яшавгъа къарагъыз. Нечик мал бар адамда кёп болгъан, нечик бар адам байлыкъ болгъан. Гьар ким сюйген затын ашай, гьар гюн эт ман къазан аш бола. Алда къайдан болады олай зат? Бар къыямат гюнню аламатлары болгъан. Гьали мунда оьлюлер кёп болажакъ деп айтгъан заманда, шу гьадисни башгъа риваяты Ибну Мажагь гелтирегенде айта: «يقتل بعضكم بعضا». Лап да бек бусурман адамгъа ачы тиеген зат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан. Оьлюлер кёп болажакъ, бусурманлар бир-бирин оьлтюрмек булан. Бусурманлар бир-бирин оьлтюрмек булан. Бусурманлар бир-бирин нечик оьлтюре? Бир яндагъы адамлар башгъа яндагъы адамлагъа айта: «Капирлер, мушриклер», оланы къанын гьалал эте, оланы ягьын, намусун гьалал эте бусурман адамланы, оьзлени жагьиллиги саялы. Шо да саялы бусурманлар бир-бирин оьлтюре. Шо да къыямат гюнню аламатлары, шо да гёз ман гёрюп турагъан затлар. Дагъы да къыямат гюнню аламатларын айта туруп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «سيكون من أمتي رجال يركبون على سروج كأشباه الرحال، ينزلون بها على أبواب المساجد». Мени умматымдан олай адамлар гележек, оьзлер уьстюне минип гьайдайгъан затны уьстюнде болажакъ, дей. Оьзлер тюени уьстюндеги шо салынгъан паланкинге ошайгъан. Алимлер айта, шо бизин замандагъы машинлер, дей. Машинлер ман юрюйген адамлар болажакъ, эркеклер. Шолар межитлени алдына гележек шо машинлер ман. Машинден тюшюп межитге гирежек. «نساؤهم كاسيات عاريات». Шо адамланы къатынлары гийинген, гийинген заманда да ялангач. Ай, шариат айтагъан кюйде гийинмеген шо адамланы къатынлары. «رؤوسهن كأسنم البخت العجاف». Шо эркеклени къатынларыны башлары болажакъ арыкъ тюени аркъасына йимик. Шолай башына чыгъып турагъан бир заты болажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Сиз шолагъа налат беригиз», — дей. «فإنهن ملعونات». Шолар налат берилген къатын гишилер деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, къыямат гюнню сыфатлай туруп айтгъан. «Шу зат ёкъ», — деп бирев де айтып боламы? Валлагьи, болмай. Неге, неге тюгюл эсе, барыбыз да машинлеге де минип гелебиз. Шуна гелегенлени кёп адамны къатынлары чырмалма да чырмалмагъан. Биз къатынларыбызны сюе бусакъ, биз къызларыбызны сюе бусакъ, биз аналарыбызны сюе бусакъ, биз къызардашларыбызны сюе бусакъ, биз шоланы Аллагьны налатыны ва бусурманланы налатыны ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам налатындан тайдыртажакъбыз шоланы. Нечик? Гьижап гийдирмек булан. Бу юрекдеги оьктемлик тайма тарыкъ. Аллагьны буйругъу гелген заманда, тангала къыямат гюн оьлежексен, Аллагьны алдына нечик жавап бережексен? Къатынынг гьижап гиймеген саялы, яшынг динни билмеген саялы. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Илму таяжакъ алимлер оьлмек булан», — дей. Алимлер оьлмек булан илму таяжакъ. Дагъы кюйде илмуну тайдыртып болмай. Китапларда тюгюл илму, илму алимлерде. Шо алимлер оьлмек булан таяжакъ. «حتى لا يبقى عالما». Алим къалмажакъ, дей. Адамлар не этежек? Оьзлеге башчылар этип, оьзлеге авторитетлер этип, оьзлени динин сорайгъан адамлар этип кимлени алажакъ? «جهالا», жагьил адамланы, илмусуз адамланы, динни юрютмеген пасыкъ адамланы алажакъ оьзлеге башчылар этип. «فسئلوا», олагъа соражакъ. «فأفتوا», олар жавап да бережек, «بغير علم», илмусу ёкъ кюйде. Илмусу ёкъ кюйде жавап бережек, оьзлер де адашажакъ ва башгъаланы да адашдыражакъ. Оьзлер де адашажакъ ва башгъаланы да адашдыражакъ. Гёз гёрюп турагъан зат бары да. Бизин алимлер 1000 йыл, 900 йыл, 1100 йыл, 1200 йыл алда язылгъан китаплардан бир затны айтасан адамлагъа, сагъа адамлар инанмай. Тюнегюн, бирсигюн ярты-юрту илму охугъан адам телефондан чыгъып бир зат айта, муна шогъар инана бары да. Муаллимсиз илму алгъан адамлагъа инаналар бизин замандагъылар. Тюз кюйде илму алма да алып, алдагъы алимлени сёзлерин айтагъанда, гьадисге, Къуран аятгъа маъна береген заманда алдагъы алимлени сёзлери булан, бизинкилер инанмай. Ондан уьстюне уьстюнден де кюлей. Къыямат гюн болмай не зат болсун бизге? Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «لا تقوم الساعة حتى يتطاول الناس في البنيان». Къыямат гюн болмажакъ, адамлар уьйлерин уллу эте туруп, бир-бирини арасына эришге тюшмей туруп. Уллу уьйлер тюзюлмек къыямат гюнню аламатлары. Эки къабатлы, уьч къабатлы уьйлени айтма да айтмайман шагьарлардагъы. Бизин уьйлерибизге къарагъыз. Бир къабатлы уьйлерибиз нечик уллу бола бизин. Бир къабатлы уьйлерибиз. Бизин аталар, бизин аталаны аталары гиччи заманда оьсген уьйлеге де къарагъыз. Ва биз оьсюп турагъан уьйлеге де къарагъыз. Шо къыямат гюнню аламатлары. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: къыямат гюнню алдына олай йыллар болажакъ. Оьзлер ялгъанчы йыллар, ялгъангъа толгъан йыллар. Инанма ярайгъан адамгъа инанмажакъ адамлар. Инанма ярамайгъан адамгъа инанажакъ адамлар. Гьали бизин заман алат тюгюл. Халкъ арада сёйлежек Рувайбида деп айтагъан адам. Асгьабалар сорагъан: «وما الرويبضة؟ Олай деген затдыр. Кимдир о?» — деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берген: «السفيه ينطق في أمر العامة». Гьакъылсыз адам, оьзю авам адамланы гьакъындан сёйлейген, уллу масъалаланы гьакъындан сёйлейген, оьзю гьакъылсыз адам, гьакъылгъа толмагъан адам. Биз гёрюп турагъан зат тюгюл. Биз гёрюп турагъан зат тюгюл. Савлай дюньяны масъалаларын чече гьакъылгъа толмагъан яшлар. Уллу масъалалар, уллу алимлер къоркъагъан масъалалар сёз айтмагъа гиччи жагьиллер сёйлей. Рувайбида шолар. Гьакъылсыз адамлар шолар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шоланы гьакъындан айтгъан. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «يخرج آخر الزمان». Ахыр заман ювукъ болгъан заманда бир къавум адамлар чыгъажакъ. «أحداث الأسنان», оьзлени йыллары гиччи, «سفهاء الأحلام», гьакъыллары осал, ёкъ, гьакъылсыз. «يقرؤون القرآن», оьзлер Къуран охужакъ. «لا يجاوز تراقيهم», о охуйгъан Къураны тамакъларындан тюпге гетмежек, юрекге гетмежек, маъналарын англамажакъ. «يقولون من قول خير البرية». Олар сёйлейген заманда айтажакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлерин айтып, «Пайхаммар булай деп айтгъан, Пайхаммар булай деп айтгъан», — деп айтып сёйлежек шолар. «يمرقون من الدين», динден олар чыгъажакъ, окъ окъжаядан чыгъагъанда йимик. Шолай бек чыгъажакъ дей. «أحداث الأسنان، سفهاء الأحلام، يقرؤون القرآن». Яш оьрюмлер, гьакъылы сай, Къуран охуй, динни гьакъына сёйлей. Пайхаммар айтгъан деп айта. Шо адамлагъа башгъа гьадислеринде айта хавариж. Харижитлер, динни ёлуна къыйышагъан адамлар тюгюл олар. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Сиз шоланы гёргенде оьлтюрюгюз шоланы», – дей. Шонча да бек шоланы заралы умматгъа, шонча да бек шоланы заралы исламгъа, шонча да бек шоланы заралы динге, дюньягъа. Адам оьзю оьзюне таянма да таянып, «мен англайман» деп айтып, башгъа адамланы динлерин оьзюню намусуна алма да алып юрюй буса, уллулар айтагъан, алдагъы уллу алимлер айтагъан сёзлеге къарамай буса, шо англата яш оьрюм деп айтып. Гьали биз гьарибиз гиччиден уллу болабыз. Мен де яш оьрюммен, башгъа мутаалимлер де яш оьрюмлер. Бизге гьали не этме тарыкъ? Шо гьадисни тюбюне гирмейген кюйде. Биз оьзюбюз бир зат айтагъан заманда, динден бир гьукму чыгъарма къарайгъан заманда, оьзюбюзню сай гьакъылдан чыгъарма тарыкъ тюгюл, телефонланы, компьютерланы алдында оьсген, динсиз ерлерде оьсген, тойлагъа баргъан, гьарам аш ашагъан, гьарам зат ичген, оьзюбюзню башы, оьзюбюзню юрекмен чыгъарма тарыкъ тюгюл гьукму. Алдагъы алимлер, гиччиден тутуп таза яшагъанлар, жанын, къанын, яшавун, бар затын Аллагьны ёлуна къурбан этип гетгенлер, шоланы сёзюне къарама тарыкъбыз биз Къуран гьадисни айтагъан заманда. Муна гьали шолай адамлар кёп бизин заманда. Шо англата къыямат гюн муна эшикни алдына экенни. Сакъ болма тарыкъ адам, сакъ болма тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъандай йимик, къыямат гюнню алдына олай йыллар болажакъ, инанма ярамайгъан адамгъа инанажакъ, инанма ярайгъан адамгъа инанмажакъ. Гьар ким оьзюню динин гьайын этмеге тарыкъ. Гьар ким оьзюню гьайын этмеге тарыкъ. Оьзюню ожагъын оьзюню гьайын этмеге тарыкъ. Неге не этип эсе, сен бугюн яшынгны гьайын этмей къойсанг, ону гьайын телефон этежек. Ону гьайын къырдагъы яшлар этежек, къолуна сигарет тутагъан. Тангала гюн сени де, башгъаланы да башына балагь болагъан авлет болажакъ. Сен бугюн шону гьайын этмесенг. Оьзюнге гьайын этмесенг, сен къыямат гюн ата-ананга сен де болажакъсан балагь, яшларынга да болажакъсан балагь, къардаш-къурдашынга да болажакъсан балагь, лап да уллу зат, оьзюнг оьзюнге балагь болажакъсан, бугюн гьайын этмесенг. Къыямат гюнню аламатлары кёп. Мен мунда аз зат эсгердим. Гьакъыллы адамгъа таман англамагъа къыямат гюн йыракъда тюгюл экенни. Уллу аламатлары башлангъан заманда, уллу аламатлар башлангъан заманда, Дажжал чыкъсын, Магьди чыкъсын, Яъжуж-Маъжуж болсун, гюн гюнбатышдан чыкъмакъ болсун, башгъа затлар болсун, имканлыкъ болмажакъ. Имканлыкъ болмажакъ тюз ёлгъа къайтмагъа. Илму охума имканлыкъ болмажакъ. Парахат уьйде олтуруп Къуран охума имканлыкъ болмажакъ. Бугюн Аллагь имканлыкъ берген. Магъа да, башгъалагъа да илму охумагъа, динге къайтмагъа бар имканлыкълар берилген. Савлай дюнья бусурманлагъа къаршы. Альгьамдулиллагь, биз яшайгъан ерде бизге илму охума, Къуран охума, сакъал къойма деп де айтмай гьали. Шо гиччи затны айтсакъ да, сакъал динде онча уллу зат да тюгюл. Амма тек уллу затлагъа да, гиччи затлагъа да бизге бирев де бир зат да айтмай. Динни юрютюп болабыз, илму охуп болабыз, мадрасаларыбыз бар ачылгъан, муаллимлер бар, бар зат бар. Юрекде от ёкъ, юрекде сююв ёкъ. Эркеклик ёкъ юрекде. Къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Къулну эки аягъы абат басмажакъ, дёрт затны гьакъындан сорамай туруп», — дей, къыямат гюн. «Ан умригьи фима афнагьу». Адамгъа оьзюню оьмюрюню гьакъындан соралажакъ. «Не зат учун йибердинг оьмюрюнгню?» — деп. Бирлеге 40 йыл, бирлеге 50, 60, 70, 80 йыллар бериле, биревлеге аз бериле. «Шончагъы йылларынгны, шончагъы гечелеринг, шончагъы гюнлеринг не затгъа йибердинг мен сагъа берген оьмюрюнг?» — деп соражакъ Аллагь. «Ва ан жасадигьи фима аблагьу». Къаркъарангны гьакъындан соражакъ. «Мен сагъа къаркъара бердим, савлукъ бердим. Нечик къолладынг шо къаркъараны, шо савлукъну?» — деп Аллагь соражакъ. «Ва ан илмигьи фима амила бигьи». Илмунгну гьакъындан соражакъ. Сагъа насигьатлар этилди, сен илму охудунг. Нечик амал этдинг шо билген затынга? Мен сагъа билдирдим, башгъалагъа билдирмейген заманда. Сен нечик къайтдынг тюз ёлгъа? Нечик юрегинги магъа бакъдырдынг деп Аллагь соражакъ. «Ва ан малигьи». Адамны малыны гьакъындан соражакъ. Къайдан къазандынг? Нечик къазандынг? Ва къайда харжладынг? Не зат алдынг? Не затгъа пуч этдинг малынгны деп, Аллагь шу дёрт затны гьакъындан соражакъ. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Шу къыямат гюн болгъан заманда, гьар абатыбыз басылгъан заманда, «Я Аллагь, оьмюрюмню сени учун йибердим. Я Аллагь, илмумну сагъа бакъдырдым. Къаркъарамны, савлугъумну сени дининге бердим. Малымны сени учун къазандым, сени учун харжладым», — деп айтагъанлардан болма Аллагь бизге насип этсин.